विश्‍वास लबाला खाइमै आत्‍माला नाश आत, जुकजुकला दिम चा स्‍वर्गरी मुला भिसीमान चु वाइसे पाङ्बा मुला। थेन्‍दा भिसेलमा य्‍हाङ येशूरी मुबागदे सदन नेबान है ताङ्बान गोबान य्‍हाङला हरेक परिस्थितिरी जीवनला विभिन्न खालला उतार चढावरीनोन य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूदा बोकब तसीमान ख्रीष्‍ट येशूदा पुइसीमान भ्रजी भिसम य्‍हाङला सेम साल्‍ला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै। चुदुइरी अर्कोनोन य्‍हाङनी वाइ गोसेला मुला चुदुइरी 26 नम्बरला वाइ। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइको बारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइको बारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइको बारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइको बारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुःख नापिन्‍जी। पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुःख नापिन्‍जी। पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी ल्‍हु पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी ल्‍हु पिन्‍जी। पापला शक्तिदा ढाल्‍दासी सिबाग्‍याम येशू सोस्‍युजी। पापला शक्तिदा ढाल्‍दासी सिबाग्‍याम येशू सोस्‍युजी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइको बारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइको बारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ए नाना ढिक्‍सी रेखेग्‍याम पापग्‍याम थार्ना लबारी विष्‍णुदा हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ए नाना ढिक्‍सी रेखेग्‍याम पापग्‍याम थार्ना लबारी विष्‍णुदा हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। फेप्‍खउ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, सच्‍चाइ फेप्‍गे थे नाना छ्‌याम। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा, सच्‍चाइ फेप्‍गे थे नाना छ्‌याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, विष्‍णुदा हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, विष्‍णुदा हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टदा मोइगो तगै चु वाइग्‍याम, चु वाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन तिनी य्‍हाङला पापला लागिरी ख्रीष्‍ट येशूसे दुःख नाबा मुला है। नासीमान य्‍हाङला लागिरी क्रुसरी च्‍योबा मुला। तिनी संसारसे थार्बा याङ्‌गै भिसीमान तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे य्‍हाङला लागिरी का बगब लबा मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ ख्रीष्‍टदा मोइगो लइ। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै। चु वाइग्‍याम दोःसीनोन अर्को य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान याकबी वाइ गोइ, य्‍हाङनी 39 नम्‍बरला वाइ गोइ। येशूला वचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन तिरम विश्‍वास लउ। धर्मशुद्धला आगो, सेमरी उंगल मनागो। येशूला वचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन तिरम विश्‍वास लउ। एला सेमला दुंगल सल्‍काला, स्‍वर्गरी एता खतला। एला सेमला दुंगल सल्‍काला, स्‍वर्गरी एता खतला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा सुसंगति दिनुहोला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा सुसंगति दिनुहोला। हालेलुया। य्‍हाङला छोन्‍बो प्रभु येशूदा अनि मैगो तगै चु य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन अनि प्रशंसा फुल्‍तोःला। तिग्‍दा भिसम तिनी य्‍हाङदा साल्‍बा, य्‍हाङला आत्‍मादा साल्‍बा पिन्‍बा अनि य्‍हाङला ल्‍हुइदा अनि आत्‍मादा थार्बा पिन्‍बा चा ख्रीष्‍ट येशू चा किन हिन्‍ना। थेन्‍दा भिसेलमा येशूदा मैगो तगै फेप्‍खउ। चुदिरी य्‍हाङनी अर्गुनोन भजन दुगु, वाइ दुगु गोसीमान येशूदा मैगो लइ। चुदिरी य्‍हाङनी जम्‍मान आराधना है लइ, जम्‍मान ढिक्‍सीमान येशू ख्रीष्‍टला छानरी प्रशंसा लइ है। तिग्‍दा भिसम तिनी य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम प्रभु येशूदा ख्रीष्‍ट परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद फुल्‍ला ग्‍ला ल्‍हानान मुला है। य्‍हाङसे थे ग्‍लागदेदा य्‍हाङसे ङोसेतोःमुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मैगो फुल्‍बा समय अथवा परमेश्‍वरदा मैगो पिन्‍बा स्थान ग्‍लागदे चा ल्‍हानान मुला, ल्‍हानान सेना लागिरी य्‍हाङसे ख्रीष्‍ट येशूदा प्रशंसा फुल्‍हामला। प्रभुदा मैगो तगै। चुदिरी फेप्‍खउ, य्‍हाङनी चुदिरी थुजेछे मुला येशू ह्राङदा भिबा वाइ गोसीमान प्रशंसा फुल्‍गे। 7 नम्बररी मुला वाइ। 4 नम्बररी है, भजन नम्बर 4, अनि चु वाइ गोबान येशूदा य्‍हाङ धन्‍यवाद। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍गे अनि आराधना लइ। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वर आराधनाला योग्‍यला परमेश्‍वर हिन्‍ना। थेन्‍दा भिसेलमा तिनी य्‍हाङला ख्रीष्‍ट येशू छोन्‍बो मुबासे लमा य्‍हाङसे य्‍हाङला आराधनानोन छोन्‍बो मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला सत्य परमेश्‍वरला सत्य आराधना य्‍हाङसे मोइगो फुल्‍तोःला। फेप्‍खउ य्‍हाङले चुदिरी प्रभु येशूदा भ्‍वाइगो फुल्‍गे। हालेलुया। जुनी पिन्‍बाला लागि। प्रशंसा तगै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागि। देवताजी दोःसी सोदासी, सारा जुनी पिन्‍बाला लागि। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। तुझे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। तुझे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम्‍सी पिन्‍जी पापीला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम्‍सी पिन्‍जी पापीला लागि। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। जय जय तगै येशू ह्राङदा। दयामायाला लागि पवित्र ह्राङला आत्‍मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। जय तगै येशू ह्राङदा दयामायाला लागि पवित्र ह्राङला आत्‍मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। तुझे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। तुझे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम्‍सी पिन्‍जी पापीला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम्‍सी पिन्‍जी पापीला लागि। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नचानारी। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै। तिनी दयामायाला लागि, तिनी ङन्‍दा छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी ह्राङदा प्रशंसा, ओइको तगै परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा थुजे मुला, ह्राङदा चु सेमहेन्‍सेन, ह्राङला दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सी नामी ङनी पापीगदेला पापला लागिरी ह्राङ सिस्‍युजी। अनि ह्राङ तेस्रो दिनरी ह्राङ प्रभु बौरी उठब तसी ह्राङ छोन्‍बो दोःसी जिन्‍बा मुला प्रभु आबा। थेतबासेलमा परमेश्‍वर आबा, ङन्‍दा विश्‍वास ह्राङथोरी मुला। ओ परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै, जय जयकार तगै, ङन्‍दा छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी, ह्राङला पवित्र आत्‍मासे ङन्‍दा मोलम दोन्‍बाला लागिरी परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै। जय जय तगै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी पवित्र ह्राङला आत्‍मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। जय जय तगै येशू ह्राङदा। आबा, तिनी ह्राङला दयामायासे लमा ङनी चुरी छोन्‍बा मुला। अनि ह्राङला प्रेमसे लमा, ह्राङला दयामायासे लमा तिनी ङन्‍से ह्राङथोरी आशा याङ्बा मुला। ङनी चु संसाररी तिग्‍दा सोबा भिसीमान ङन्‍से तिनी अर्थ याङ्बा मुला। चु ल्‍हुइला अर्थ ह्राङरी ङन्‍से याङ्बा मुला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङ सत्यला परमेश्‍वर हिन्‍ना। प्रभु आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे तगै। ओ, माया। ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। खेवा खेवा धुना नागा जोनी पिन्‍ने येशूसे एदा विश्वास नानासे हर बयाम चिचुसे। खेवा खेवा धुना नागा जोनी पिन्‍ने येशूसे एदा विश्वास नानासे थार्बा याङ्जी चुदैसे। दया माया नादा लासी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। दया माया नादा लासी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। लसी चिबा चुजिन्‍दा सल्‍लाह दिनी खजी। लसी चिबा चुजिन्‍दा सल्‍लाह दिनी खजी। खेवा खेवा धुना नागा जोनी पिन्‍जी येशूसे एदा विश्वास नानासे थार्बा याङ्जी चुदैसे। खेवा खेवा धुना नागा जोनी पिन्‍जी येशूसे एदा विश्वास नानासे थार्बा याङ्जी चुदैसे। येशूला वैगोमा ब्रला जैन चु ग्यालम। येशूला वैगोमा ब्रला जैन चु ग्यालम। तिनी परमेश्‍वर आबा, ह्राङला गिकखेनोन झा येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबासे लमा तिनी थार्बा याङ्बा मुला। तिनी चा सत्यला ग्‍यालाम तिनी येशूरी जे ग्‍यालाम याङ्बा मुला। तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला कि तिनी सत्यला ग्‍यालाम अथवा थार्बाला ग्‍यालाम र ल्‍हुइ चा ङानोन हिन्‍ना भिसीमान ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला। थेन्‍दा भिसी लमा ख्रीष्‍ट येशू परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङला दयामायासे लमा ङन्‍से चु थार्बाला ग्‍यालाम याङ्बा मुला परमेश्‍वर आबा। तिनी ङनी दुगु थोर्सी चिबा मुबा, जम्‍बुलिङरी पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा, तिनी ह्राङसे स्‍यासीमान स्‍युजी। हे प्रभु, ते थोर्सी चिबा चु ल्‍हुइदा, चु आत्‍मादा तिनी ह्राङसे सत्यला ग्‍यालाम उन्‍बा मुला परमेश्‍वर आबा। थार्बाला ग्‍यालाम उन्‍बा मुला। थेन्‍दा भिसी लमा ह्राङदा प्रशंसा तगै चु धुइरी ह्राङला दयामायाला लागिरी प्रभु। ह्राङसे ङन्‍दा, तिनी ङन्‍से ह्राङदा माया आलनी, तिनी संसारसे ह्राङदा प्रेम आलनी, तर ह्राङला दयामाया संसारदा ह्राङसे उन्‍स्‍युजी। तिनी संसार ह्राङला छन्‍री तगै भिसीमान, ह्राङला प्रेम संसारसे याङ्गै भिसीमान तिनी ह्राङ जम्‍बुलिङरी फेप्‍गै परमेश्‍वर आबा। तिनी ङन्‍ना सेमहेन्‍से ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला, मैगो फुल्‍ला प्रभु आबा। चुनोन ताम घ्रेन हिन्‍ना, तिनी ङन्‍से ह्राङदा याङ्बा मुला, ह्राङला आशा याङ्बा मुला, जुन महिमित आशा खाइमैरन आजिन्‍बा थे प्रेम आशा प्रभु। थेन आशरी ङनी चिबान, ह्राङदा ह्राङसे लबा थे कबुल ढन्‍सीमान, ङनी प्रभु ह्राङदा ढन्‍सी चिबान प्रभु, ह्राङदा जयजयकार लबान ङनी चिला प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै, मैगो तगै चु धुइरी। अनि ह्राङला झा झामेदुगु चु जुम अनलाइन ग्याम ङनी देश विदेश ग्याम जति पनि जोडदिसीमान ह्राङला समयला व्यस्तता, समय बावजुद पनि प्रभु, ह्राङदा समय पिन्‍बा मुला, जम्‍मान दुगुला सेमहेन्‍सेन फुल्‍बा आराधना ह्राङदान तगै भिसीमान ङन्‍से प्रशंसा फुल्‍ला प्रभु आबा। सदन सदन ह्राङदा प्रशंसा तगै, मैगो तगै, जम्‍मान प्रशंसा आराधना ङनी, आदर इज्‍जत मान सम्मान ह्राङ येशूदान तगै भिसीमान ङन्‍से प्रशंसा फुल्‍ला। येशूला छन्‍री। आमेन। धन्‍यवाद तगै य्‍हाङला ख्रीष्‍ट येशूदा। अनि जम्‍मान दुगुदा फेरि पनि लास्‍सो जय मसीह मुला। ह्राङनी जम्‍मान दुगु है, तिनीला चा आराधना सेवारी जम्‍मान य्‍हाङ तिनी जम्‍मान दुगु ह्रुप तबारी खम्‍बा मुला। अनि चु धुइरी य्‍हाङनी दारेम य्‍हाङनी चु धुइरी परमेश्‍वर आबाला छोन्‍बो वचन सन्‍बारी तयार मुला। हालेलुया। य्‍हाङनी जम्‍मान चु धुइरी य्‍हाङला सेमगदे तयारी लइ परमेश्‍वरला वचन सन्‍बाला लागिरी। अनि चुरी वचनला लागिरी प्रार्थना य्‍हाङला पास्‍टर मदन आगुसे प्रार्थनारी अनुरोध लला। चु धुइरी य्‍हाङनी, चु धुइरी ङाइ पास्‍टर मदन आगुदा ङाइ दोन लला चु समय। हालेलुया, जय मसीह। लास्‍सो, जम्मादा फ्‍याफुल्‍ला। य्‍हाङ चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन सन्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङ प्रार्थना लइ परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी तिनीला तामाङ जुम सेवा संगतिदा परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍योसी जिन्‍बा मुला, थेला आराधना लसी जिन्‍बा मुला। दारेम चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन सन्‍बा लागिरी य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी प्रार्थना लइ, फेप्‍गौ। स्‍वर्गदेन जम्‍बुलिङला मालिक परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा, ङन्‍ना ग्‍ले, ङन्‍ना जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन स्‍वर्गदेन चु जम्‍बुलिङ झेङ स्‍युबा परमेश्‍वर आबा येशू, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा, ह्राङदा जयजयकार लला। धन्‍यवाद मुला। ह्राङ परमेश्‍वरला झा झामेगदेसे ह्राङला छन्‍दा थीबा, ह्राङला आराधना लबा चु अवसर, चु मौका, चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद। दारेम चु धुइरी, चु मुन्‍ना धुइरी, आराम लबा धुइरी, अनि प्रभु, ह्राङला छोन्‍बो वचन सन्‍सी प्रत्येक म्‍हिला जीवनरी सुख शान्‍ति याङ्मागे घोषणा लला। धन्‍यवाद मुला प्रभु। कति जना बाहिर, ओ प्रभु, फिर्काबला य्‍हुल्‍सारी जीवन मुला, कालिक लाइरी दादी स्‍य्‍हो तबान मुला, स्‍य्‍होला धुइरी परमेश्‍वरला वचन सन्‍सी प्रत्येक म्‍हिदा प्रभु, ह्राङला सुख, शान्ति, आनन्द, ह्राङ परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍माला भरपुरी, आत्‍माला अगुवाई, हस्तक्षेप प्रत्येक थोरी थान्‍तोःला। अनि हातोर भिसी ङाइ घोषणा लला। प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद। धन्‍यवाद मुला तिनीला चु जम्‍मान सेवादा, अनि वचन धुइदा येशू ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍बान जम्‍मान थोरी मोलम रिला। वचन बाबा ह्राङला झा परमेश्‍वर ह्राङला, ओ प्रभु, अभिषिक्त जनदा ह्राङसेन अगुवाईला ह्रो लउ भिसी ङाइ चु बिन्‍ती फुल्‍बान मोलम रिला। थार्बा पिन्‍बा येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मैको तगै, परमेश्‍वरदा प्रशंसा तगै। चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन भसी य्‍हाङला गुङरी फेप्‍खबान मुला। य्‍हाङला होसन्ना प्रशंसा मण्‍डली हेटौडाला रेभरेन्ड, के रे, पास्टर य्‍हाङला प्रेम वाइबा आस्‍याङ एकदम ङाइ जासम्‍मला तयार तसी जिन्‍मुला। धन्‍यवाद। चु धुइ य्‍हाङला आस्‍याङदा परमेश्‍वरला अभिषिक्त जनदा दोन्‍जी य्‍हाङ ताली राप्‍सी स्वागत लइ, फेप्‍गो। लसो जम्‍मादान फ्‍याफुल्‍जी। जय मसीह। लसो जम्‍मादान फ्‍याफुल्‍जी। फ्‍याफुल्‍जी, आस्‍याङ लसो। आमेन। हालेलुया। फ्‍याफुल्‍ला आहिन, फ्‍याफुल्‍जी। आमेन। हालेलुया। फ्‍याफुल्‍जी, आयास। हालेलुया। ङाला सोर जकी ठिगारे अनि निकै लामो समयको अन्तरालमा तपाईँहरूसँग भेट्न पाउँदा फेरि पनि म प्रभुलाई धन्यवाद दिन्छु र ङादा तामाङ भाषापट्टि आहा मुला, थेतबासेलमा तिनी से आशेष है तामाङ भाषासे वचन पिन्न बांसी जंगै आँट लबान मुला। आमेन। आमेन, आमेन। सन्देश को मुले जान जमसेन। रानीला आवाज ङाइ एकखरिन आथेनी। हजुर, थेबगेन मुला, हेन्से। एकदम ठिक मुला। हालेलुया। यहाँबाट त्यो पिक्चर। मला त के? तो लाना गर्मी तबा सिममा थोङजी। सिममा से क्यो सिम सिममा गोग्रो सिम सिम तारे। तिनीला चु वचन ङाइ एकदम छोटो रानीले पिछे ङाइ थान्‍बान मुला। परमेश्‍वरला वचनसे भिबाला मुला। साहसिलो भिबा चा लोङ्‌बा आहिन, कोङ्‌बा हिन्‍ना। परमेश्‍वरला वचन चा सुङ्बा। साहसिलो भिबा चा लोङ्‌बा आहिन, कोङ्‌बा। परमेश्‍वरला वचनरी भ्रिबाला मुला, यहोशू 1 ला 9 री भ्रिबाला मुला। साहसिलो भिबा चा लोङ्‌तोःबा आहिन, कोङ्‌तोःबा, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम भ्रतोःबा, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन ततोःबा, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा हाइमै आख्‍ला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा हाइमै आम्‍ने, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दयामाया लला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा हौदिन प्रेम लला। थेतबासेलमा य्‍हाङ साहसिलो ततोःबा, साहसिलो। ङाइ चुरी नेपाली भाषासे पढ्दी। यहोशू 1 ला 9 री, तँलाई मेरो आज्ञा छ, तँ बलियो र खुबै साहसिलो हो। नडरा, निराश नहो, किनकि तँ जहाँ गए तापनि परमप्रभु तेरा परमेश्वर तेरो साथमा हुनुहुन्छ। आमेन। आमेन। परमेश्वर य्‍हाङदेन छ्‌याम तला। परमेश्वर य्‍हाङ हनङदमा निसैनोन य्‍हाङदेन छ्‌याम छ्‌याम परमेश्वर तला। थेतबासेलमा य्‍हाङ लोङ्‌ला आदि। य्‍हाङला जीवननी जतिन दुःख हबा हमला, जतिन सुखन हबन हमला, विभिन्न प्रकारला समस्यागदे य्‍हाङदा हबा हमला। तर थे समस्यानी य्‍हाङ लोङ्‌ला आदि, थे समस्यादा य्‍हाङ ब्रेला आदि, थे समस्या हजी भिसी य्‍हाङ निराश तला आदि। थे समस्याग्‍यामसे परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पास लला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा उद्धार लला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा थीला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा लोप्‍ला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा मोलम तोन्‍ना। थेतबासेलमा साहसिलो भिबा चा लोङ्‌दोबा आहिन, कोङ्‌दोबा। आमेन, आमेन। लोङ्‌माइ कोङ्‌बा। यस। य्‍हाङ कोङ्‌जी सुङसम परमेश्‍वर एकदम खुसी, शान्‍ति तमुला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङला जीवननी अनगिन्‍ती मोलम तोःमुला। फुलबा आराधना। चु मोलम चु जम्‍बुलिङला मोलम आहिन। चु मोलम चा परमेश्‍वरसे स्‍वर्गग्‍यामसे दुन मोलम हिन्‍ना। थे मोलम जब य्‍हाङला जीवननी तला, मोलम अनि थे मोलम Amen. Yes. Amen. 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 Praise the Lord. ङादेन छ्‌याम छ्‌याम प्रभु मुला, ङा हनङ निबा थेरी प्रभु मुला। य्‍हाङ थेरी सोलम्‍याङ्सै प्रभु तला, सोलम्‍याङ्सै प्रभु तला। य्‍हाङ निबा लागिरी प्रभु तला, ख्राबो लागिरी प्रभु तला। छ्‌याम छ्‌याम प्रभु तला। य्‍हाङला सेम ग्‍लाजी लागिरी प्रभु तला। य्‍हाङसे घप्‍लाजी लागिरी प्रभु तला। हे प्रभुसे चु ङाला कोला, चु ङाला झा, चु झामे, गाते ङाइ माया लमुला, ङाला कोलागदेसे गाते सम्‍मान ङादा प्रशंसा लबा चीम, प्रभुसे सिजी मुला। प्रभुसे सुङ्बा मुला, स्‍वर्गरी चिबारी ग्‍ला मुला, प्रभु सुङ्बा। स्‍वर्गरी विश्‍वास लउ, तिमी समर्पण लउ, ङाइदेन छ्‌याम मुला। स्‍वर्गरी चिबारी ग्‍ला मुला। कति भयो? स्याक्चुजी। कति? सुसमाचार 14:2। आउनु भएन? मेरा पिताको घरमा बस्ने ठाउँहरू धेरै छन्, त्यसो नभए के म तिमीहरूलाई भन्ने थिएँ र, कि तिमीहरूका निम्ति ठाउँ तयार पार्न म गइरहेछु? मेरा पिताको घरमा बस्ने ठाउँहरू धेरै छन्, त्यसो नभए के म तिमीहरूलाई भन्ने थिएँ र, कि निम्ति ठाउँ तयार पार्न। म्युट गरेर रहेछ। मोनिटर अझै नै है। खदे य्‍हाङ ख्रासी चिबा मुला? परमेश्‍वरला योजना मुला। ख्रासी मुला। आयाङ्मासे दा समय ब्याङ, याङ्मासे दा आशिष। तिनी फुर्सद आरे बिया। प्रभुदा समय पिन्‍जका आशिष। प्रभुदा समय आरे बि। ङादाम। कि क्राला। कि क्राला। प्रभु म्‍हिदाम ङादाम आपिन्‍नी बिसी प्रभुदा गुनासो लला। प्रभु, ङाइमी यिका वर्ष तजी विश्‍वास लजी। ङादा तिगै आयाङ्मा। म्‍हिदा जम्‍मन याङ्मा। य्‍हाङला शाल ठिकरी ठिक तरिकासे याद री बारी। पहिला नम्बर चा सासेलो बिबा चा लोङ्बा आहिन, लोङ्दोबा आहिन, कोङ्दोबा। 1 नम्बर हि। सासेलो बिबा चा लोङ्बा आहिन, कोङ्दोबा। अनि दोस्रो नम्बर स्वर्गरी चिबरी ग्ला मुला। एदा चु ताम था मुला। येशूसे। तेस्रो नम्बर चा आयाङ्मा सेदा मिखली ताइला आदे, याङ्मा सेदा समय ब्याङ्ला आदे। आशिष याङ्मा मुला मी याङ्दो मुला य्‍हाङ थे ग्लारी ब्रादे ना समय खेरो। थुप्रै लजी, तर येशूला वचन आम्‍हनी, येशूला चेला थुम्‍सी आनिनी, तर संसारभरि फैलेदिसी निजी। थेतबासेलमा य्‍हाङ दाते चुरी य्‍हाङसे अनलाइन संगति लम्‍याङ्जी। चु गर्वला ताम हिन्‍ना। तिग्‍दा सुङसम चु संसाररी, चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे सुङ्मुला, तिमीहरू ज्योति हो। य्‍हाङ चा ज्योति। अन्धकारदा ढाक्‍दितोःबा, अन्धकारदा ब्रेन लतोःबा य्‍हाङ ज्योति हिन्‍ना। य्‍हाङ य्‍हाल य्‍हालबा, दोप दोपदा ब्रेन लतोःबा, य्‍हालरी भ्रतोःबा य्‍हाङ। य्‍हालरी भ्रबा म्‍हिदा जैलेन विजय तला। य्‍हालरी चा जम्‍मन कुरा म्राङ्ला। दोमदोमरीन तिगै आम्राङ। थेर्दसी य्‍हाल य्‍हाल तसी भ्रतोःबा य्‍हाङ। थेतबासेलमा दारी थुर्जी कि गुर्जी। दुष्‍ट अन्धकाररी थुर्बरी माइ मुला। य्‍हाङ अन्धकाररी य्‍हाङ भ्रला आदे। थुर्जी कि गुर्जी। यानम नछोऊ, नचाख, भनेको छ बाइबलमा। त्यसकारण तपाईँ र म समर्पण हुनुपर्छ, परमेश्वरमा भरोसा हुनुपर्छ। परमेश्वरले तपाईँ र मलाई यति धेरै आशिष दिनुहुन्छ, यति धेरै। परमेश्वर महान हुनुहुन्छ। परमेश्वरले तपाईँ र मेरो जीवनमा हरेक उन्नति र आशिष परमेश्वरले दिन चाहनुहुन्छ। तर हामी कहिले कहिले डराउँछौँ। त्यसकारण नडराऊ, किनकि म तेरो साथमा छु, परमेश्वरले भन्नुभयो। मेरो घरमा धेरै बस्ने ठाउँहरू छन्, तिमीहरू नडराऊ, प्रभु येशूले भन्नुभयो। य्‍हाङ लोङ्ला आदे, य्‍हाङ कोङदोबा। ल, अन्तिम ङाइ एकदम छोटो वचन तिनी राणले बिजी थान्‍जी, पाँचवटा वचन ङाइ पाँचवटा बुँदा। पहिला नम्बर 1 इजा सासेलो बिबा चा लोङदोबा आहिन, कोङदोबा। दोस्रो नम्बर चा स्वर्गरी चिबरी ग्ला मुला। स्वर्गरी चिबरी ग्ला मुला। एदा चु ताम था मुला, येशू प्रभुसे सुङ्मुला चु। यूहन्‍ना 14 ला 2 री। तेस्रो नम्बर, आयाङ्मा सेदा मिखली ताइला आदे, याङ्मा सेदा समय ब्याङ्ला आदे। दाते समय पिन्‍मुला मुलमाले परमेश्‍वरसे। जब वृद्ध तला, य्‍हाङला मी आम्राङ, थेबेली य्‍हाङ तिग तला? समय दाते परमेश्‍वरसे पिन्‍मुला। समय खेर ब्‍याङ्ला आदे। जब समय खेर ब्‍याङ्ला, समयसे य्‍हाङदा बदला किन्‍ना। थेतबासेलमा आयाङ्मा सेरी मिखले ताइला आदे, याङ्मा सेदा समय ब्‍याङ्ला आदे। चु समयरी परमेश्‍वरदेन चा बाइबल पढ्दिबा, प्रार्थना लबा, निरन्तर अघि बढ्दिबा। पाँचौं नम्बर जा थुर्जी कि गुर्जी। तिथे सुङसम पुरानो नियमरी सिनै पर्वतरी जनावर गजिसे हेरी पहाडती थुर्जी भिसम सिबा मुबा। सिगो। थुर्जी कि गुर्जी। परमेश्‍वरला उपस्थिति अशुद्ध स्‍वेगदे निलादेबा, पुरानो नियमरी। नयाँ नियमरी आसिन सुङमला मुला। नाछो नाछा। थेतबासेलमा य्‍हाङ दाते चु समय परमेश्‍वरदेन छ्‌याम बिताइदितोःबा, परमेश्‍वरदेन छ्‌याम भरोसा लतोःबा, परमेश्‍वरला दर्शन म्राङ्तोःबा, परमेश्‍वरला इच्छा तिग, य्‍हाङला इच्छा तिग? परमेश्‍वरला इच्छा किम, य्‍हाङला इच्छा किम, य्‍हाङसे गोदोजी। हालेलुया। जय गार गार दे मगा। परमेश्‍वरला इच्छा भन्दा म्‍हिला इच्छा दाते ल्‍हाना दा मुला। चु संसाररी दुई किसिमला सेवकाई मुल्रो। यहरी सेवकाई दा येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा चलाइदिबा। यहरी सेवकाई दा येशूदा चलाइदिबा। खालसे चलाइदिदोम य्‍हाङदा? येशूसे य्‍हाङदा चलाइदिदोम कि य्‍हाङसे दा येशूदा चलाइदिदोम? दान्‍दे चु जम्‍बुलिङरी थुप्रो सेवकाईगदे ह्रङ्‌बा मुला। येशूदा त चलाइदिजी मुला। येशूला मिन्‍नी प्रभुको नाउँमा आशिष पायो, यस्तो भिजी भ्रजी। थेतबासेलमा य्‍हाङसे गोदोजी। सेमहेन्‍सेन छोर्तोःजी। तिनी ह्राङनीला बीचरी ङाइ चु ताम पाङ्जी, य्‍हाङ समर्पण तमा य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम अघि बढ्दिमा य्‍हाङदा थुप्रै समस्यागदे हला। आस्‍याङ, ज्‍योज्‍यो आले, नाना आङा, आबा आमा, सिगो, य्‍हाङदा समस्या हला, य्‍हाङदा विभिन्न प्रकारला समस्या हले मले, य्‍हाङ जम्‍बुलिङरी मुला, सेबारी, म्‍हिसे न्‍होङ्ना लबारी, म्‍हिसे विभिन्न प्रकारला समस्यागदे बाला। थे समस्या हजबा य्‍हाङ लोङ्सी लोङ्ला आदे। कोङ्‌दो मुला य्‍हाङ। य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन भरोसा थान्‍दो मुला। य्‍हाङ लोङ्‌मा मगा। य्‍हाङला इच्छा हे परमेश्‍वरला इच्छा तिग मुग्‍याम भिसी य्‍हाङ भ्रदोबा। य्‍हाङला जीवननी जब दुःख कष्ट ल्‍हाना हला, थेला जीवननी परमेश्‍वरला योजना मुला। दुःख कष्ट नावसम य्‍हाङला जीवननी योजना आत। जब दुःख कष्ट हजी भिसम य्‍हाङसे परमेश्‍वरला गे लआम्‍ला। दुःख कष्ट आलसम य्‍हाङ परमेश्‍वरला गे लआम। थेतबासेलमा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा स्‍होसी भोर्बान मुला। साहसी लोक तनोन दोबे य्‍हाङ। यहरी य्‍हाङला जीवननी विभिन्न समस्या, अनिकाल, पैसाला अभाव, अनि ह्रो भाइसे आज्‍यबा सोधिला, छिमेकीसे आज्‍यबा सोधिला य्‍हाङदा, होरङ दमम य्‍हाङ लोङ्ला आदे। तिरे ङाला जीवननी ङाइ ह्राङदा गवाही कि माङ्गे। तिरे ङा परमेश्‍वरजी एकदम प्रार्थना लसीन चिजी मुबा। ङादा भयंकर समस्या जी। ङा यम्‍बुरी सेमिनारी हातोबा। ङादा पैसा आरे सिगो। ङा प्रार्थना लजी मुला, ङाइ सात जना म्‍हि यम्‍बुरी सेमिनार हातोबा, ङाइ गाडी रिजर्भ लजी, ङादेन पैसा आरे। 1 हप्ता अगाडि इन्‍दे ङाइ प्रार्थना लजी, पैसा, थिबा पैसा आरे ङाचा, सुका पैसा आरे। प्रार्थना लसी चिजी मुबा ङा, 2 दिन बाँकी छ, अब 1 दिन बाँकी छ, पैसा आरे। दिनना 12 बत्ती इन्‍जी पैसा आरे, 3 बत्ती इन्‍जी पैसा आरे, 5 बत्ती इन्‍जी पैसा आरे, 6 बत्ती इन्‍जी पैसा आरे। नाङ्गर मी 5 बजे यम्‍बुरी निदो मुला, सुमोला ड्राइभरसे ङादा फोन लजी। कति बजे हो दाइ? 5 बजे हो भिजी ङाइ। 5 रुपियाँ पैसा आरे, ङाइ विश्वासरी बोल्‍दिजी। अनि ङाइ प्रार्थना लजी, ढोकागदे दुङ्सी प्रार्थना लजी, प्रभु, ङाला इच्छा आहिन, ह्राङला इच्छा। ङादा पेन हालौ, ङादा शर्मरी पार्दिन हालौ, ह्राङला इच्छा भिसी ङाइ परमेश्‍वरदेन प्रार्थना लजी। ङा प्रार्थना लसी चिजी, ङाइ ङाला मिखली ताइजी, ङाइ एकदमै ह्राङला सेबारी नियाम्‍याम ङा तिग जिन्दगी ङाला तिगोम प्रभु, ङा ह्राङदेन भेटकार तबरी, ङा ह्राङदेन रूप तबरी, ङा ह्राङला सेबारी ङा कुनै गे लबरै ङा ह्राङदेन रूप तबरी। तिनी ङादा तिदा समस्या हजी। छ्यान्‍दुदा समस्या आरे, ङादा तिदा समस्या। प्रभु, ह्राङ रूप तबरी गा। ह्राङ रूप तबरी हाबरी ङादा चोदेबा समस्या ठीक मुला। आज ङाइ प्रभुदा धन्यवाद। ह्राङला इच्छा मुसम ङादा बन्‍द लउ, ह्राङला इच्छा आरेसम ङादा पैसा जुटब लउ। असम्भव भिबा जम तिगै आहिन। ह्राङ सुङ्बाला मुला जम्‍मान सम्भव रो। तर तिनी ङा ह्राङला अगाडि ङा क्राबान मुला। ङादा थिबा पैसा गि आरे। ङा ह्राङला सेमिनारी हातोबा। ह्राङला वचन ङ्‌यान्‍दोबा ङा भिसी ङाइ प्रभुदा प्रार्थना लजी। जब 1.5 घण्टा प्रार्थना लबाम ङाला दिमला ढोकाम ठक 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 लसी यगर म्‍हिसे ठक ठक लजी। अनि ङाइ आमेन बासी ढोका खोल्‍दी च्‍याजी, मुनाप खोल्‍दी च्‍याजी। जयमसी भिजी, थे म्‍हिसे। जयमसी, मलाई चिन्नुभयो? भिजी, चिन्नुभएन होला। अहँ, चिन्नेन भिजी ङाइ। मलाई परमेश्वरले पठाएको यो चिठी तपाईँ लिनुस् भन्यो। यति मोटो चिठी मलाई दिएर जानुभयो। अहिले तुरुन्त नहेर्नु ल, म गएपछि मात्र हेर्नु। भिजी। ङादा खुल्दुल तजी। तिगोम सुम। ङाइ गेट निसी असुलै च्याजी थेमिम। गेट निसी जाउ मारे भिजिम। तिगोममा। ङाइ खोल्दिस याजी। खोल्दिसी च्‍यामा थेरी आइसी पैसा, थुप्रो आइसी पैसा मोप्‍जीम। विश्‍वास, भरोसा। ङादा गाडी भाडा फासी, सुमो गाडी भाडा रिजर्भ फासी, ङाला छे फासी, ङादा हाबा चबरी जम्‍मान छोना पैसा 17-18 हजार आइसी पैसा मोप्‍जीम ङादा। परमेश्‍वरसे मे पिन्‍ला। य्‍हाङ निराश तला, य्‍हाङ खतम बिसी सोधिला। तर परमेश्‍वरसे सुङ्मुला, "म तिमी जहाँ गए पनि म तेरै साथमा हुनेछु।" य्‍हाङला विश्‍वास हराङमा जिम प्रभुसे सिबा मुला। थेतबासेलमा सिदमसै य्‍हाङ जति सुकै तसै य्‍हाङला सुङसे चा प्रभुला मिन तेदो मुला। धन्यवाद प्रभु, महिमा होस् प्रभु, सुङदो मुला। ङाला ङाइ अर्को गोर्की घटना। ङाला नाम्‍सारी ङाइ प्रभुदा विश्वास लसी, ङाला केपु गुइसे प्रभुदा विश्वास लसी चिचिबा मुबा। एकदम ङजिङ परीक्षा जी, ङजिङ समस्या जी, तिगै आरे ङन्‍ना चबरी तिगै आरे, भयंकर समस्या जी, समस्या ङन्‍ना नाम्‍साला म्‍हिसे नोङ्मा जामी भिजी। हायम थेला येशूसे तिग लज्‍योम? थेला येशूसे पिन्‍जी भिजी म्‍हिसे। तर ङाला येशूदा ङाइ पाङ्जी, "प्रभु, ङाला कारणसे ह्राङदा आज्‍यबा तजी माफ लउ येशू। ङाला कारणसे।" चु नाम्‍साला म्‍हिसे ङादा एकदम आज्‍यना लजी, ङा खुसी मुला प्रभु भिसी ङाइ पाङ्जी। ङादा मी स्‍युर्दोबा रो, सेदोबा रो, थेग्‍यामसेन क्‍युइ थागी रो, पानी काट्‍यो रो, जम्‍मैसे। ठिक छ। केही समयपछि मलाई त्यहाँबाट लखेट्यो पनि, पिट्यो पनि, तर सहिरै बस्यो। ख्रीष्‍ट येशू ङादेन मुला भिसी ङाइ विश्‍वास लसी भ्रमु। तर दान्‍दे थे ग्‍लारी ङादा निकै सम्‍मान लमुला। हालेलुया। तिग भिसम परमेश्‍वरला योजना, परमेश्‍वरला इच्छा, य्‍हाङसे सुङ ठिकरी थान्‍सम, य्‍हाङला सुङसे परमेश्‍वरला महिमा लसम, तिरेकुनु परमेश्‍वरसे अवश्‍यन विजय पिन्‍ना। थेतसी साहसेलो भिबा चा लोङ्‌तोःबा आहिन, कोङ्‌तोःबा। लोङ्‌बा आहिन, कोङ्‌बा। यहरी ऐमा घटना हेर्थे मुबा। यहरी मिस पानी मुबा। यहरी म्‍हिला एकदम ज्‍यबा ज्‍यबा घोडा मुबा रो। थे घोडा जा तिरेकुनु थे घोडा खडाली ताइजिम, खालरी ताइजिम। थे घोडादा तेबा प्रयास लजिम। थे घोडा जा थोनबरी गाह्रो तजिम। थोना हामनिम। ती म्‍हिसे तेजी बासै ते हामनिम इनारी। अब के गर्ने, उपाय छैन। तिग लस्यो? नाम्‍साला म्‍हिसे भिजिम, दारे चु घोडा जा साप्रा भसी चुरीन लु, चुरीन दफन लउ। चुरीन दफन लउ। चु घोडा दारे आथोन्‍बागा भिजिम। हिन्‍ना भिसीमा नाम्‍साला बेनान म्‍हिसे थे इनारी साप्रा युजिम। साप्रा युसिकेन निजिम, घोडा तोर तोर थोन्‍जिम। साप्रा युसिकेन निजिम, घोडा थोन्‍जिम। साप्रा युसी ठ्याक्क प्‍लिङ्मा दारीम घोडा थोन्‍जिम। हालेलुया। य्‍हाङला जीवन नि हरङ मुला। तिथे सुङसम य्‍हाङदा सेतोःबा, तामतोःबा, ग्रोपतोःबा, मानलातोःबा भिजिल्‍ला, तर परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा नोना थीबा मुला। तिनी ङाला जीवन हरङ तबा गिन मुला। प्रभुदा धन्यवाद। थे घटनासे ङादा एकदम खुसी ङ्‌हम्‍जी। थेतसी य्‍हाङ साहसीले ततोःबा। स्‍वर्गरी चिबारी ग्‍ला मुला, चु ताम एन्‍दा था मुला। येशू प्रभुसे ङ्‌योइबा ताम चु। स्‍वर्गरी चिबारी ग्‍ला मुला, चु ताम एन्‍दा था मुला। त्यसभए म माथि जाने थिएन, ठाउँ तयार पार्न माथि जाँदैछु। आयाङ्मासेरी म्‍हिगले ताइला आदे, याङ्मासेरी समय भ्‍याङ्ला आदे। अन्तिम थुर्जी कि गुरुजी। हालेलुया। संसारग्‍यामसे छुटकारा, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन समर्पण, संगति, ज्‍योज्‍यो आले, नाना आङा, आखेमे, आमदेन छ्‌याम य्‍हाङ जहिलेन आशिष, आशिषला घोषणा लतोःबा। प्रभुसे आशिष दोन्‍गै। हालेलुया। दान्‍दे तुरी सिजीबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले आखेमे आस्‍याङ आङिदा बेनादान प्रभुसे ह्राङला जीवनरी आशिष दोन्‍गै। हालेलुया। प्रभुसे ह्राङनीदा चुन्‍दी बेला मुला। धन्‍यवाद। ह्राङनीदा ङाला बचन तिनी चुदे।